Kamisaki, hermana, arumt'asiñäni, aski suma jayp'ukipan, walik purt'antaxa. Hermana Carla, kamisaki. Arumt'asiñäni taqpachanaka, kullakanaka, jilanaka, 20 provinciapachan ist'asipktan a través de redes, ¿no? Facebook, TikTok, sanakarichu. Taqiwjanakat, ¿no? Jallallt'ataptaw, kullakanaka, jilanaka, aski jayp'ukipanay, hermana Carla. Jallalla. Waliki, jallalla, hermana Zulay, kunjamakis sarant'ataskaraka aka Asamblea Legislativa uksa tuqi, ñapin marax tukt'asiwaxarakiniwa, hermana Zulay, ukat vacaciones ukanakaruw jumanakas mantantawayxapxarakit, kunjamakis kamachinak jayst'asiway, askinjamat chha marax irnaqt'at utjaway. Bueno, hermanos, hermanas, kunjamatima jumanakaxa uñjapxistaw, ¿no? Asamblea Legislativanxa jichha últimamente wali peleakiw utjawayxi, kunatima janiwa mä acuerdo utjawayxit, ¿no? Kunatima nanakax wali ch'axwäwir mantawayxapxta es con el tema de kunatima nanakan atribucionanakaxa apaqawayapxitu, ¿no? Según la Constitución Política del Estado, cada asambleísta, senador, diputado tiene el deber de fiscalizar, deliberar y sancionar las leyes. Ukat jichhürunakanxa janiw ukanakxa nanaka lurawayxapti. Kunjamatima a través de los autoprorrogados del Tribunal Constitucional de Justicia, kunatima, y jichhaxa candidato, ¿no? Kunatima aka jilata Campero, ¿no? Israel Campero, nanakanxa uka atribucionanak apaqawayxapxta. Y ukatwa Asamblea Legislativanxa wali ch'axwäwiw utjawayxi, porque aka gobiernoxa jilpachitanakwa, bueno, jilanakwa lunthatasiwayxi qullqinakxa. Kunatima nanaka mayt'asisipxta Asamblea Legislativanxa, préstamos internacionales de Fondo Monetario Internacional, CAF, AF, Japón, China, Rusia, y ukanaka mayt'atakixa, ukanaka jichhürkamaxa janiw proyectonakan utjskiti. Más bien uñstayapxaxa son los remanentes o los recursos propios del IDH, ukanakampikiw trabajataxi. Y ukatwa Asamblea Legislativanxa jani suma irnaqatäxarakiti, y ukxarusti utjawayxarakiwa, kunatima, janiw consenso utjawayxit, ¿no? Gobierno central atxa, aka presidente Luis Arce, David Choquehuanca y sus ministros prácticamente son dictadores, pues, estamos, ukat sawayap nanakaxa, estamos en un estado de fascismo, dictatorial, janiwa democracia utjawayxit. Y qhipurunakansti uñjawayaraktanwa, khititima, hermanos, hermanas, patanakana uywampi, yapumpi sarnaqaptanxa, ukanakan arup chhaqtayañ munxapxi. Y ukanakaw nanakat jan walïkarakit, ¿no? Por ejemplo, nanxa mä circunscripción 15, kunatima phisqa provincia, ¿no? Provincia Omasuyos, Muñecas, Bautista Saavedra, Franz Tamayo, Abel Iturralde. Y ukanakan arupanak chhaqtayañ munxapxi. Janiwa mä representación de los pueblos indígenas originarios utjañ munxapxit, porque jupanaka sawayxapxawa, janiw akanakaxa oponesxapxawa, y ukaru sarantaski, hermanos, hermanas, ukawjit jiwasanakaxa amuyt'asipxañasawa, porque aka gobiernoxa irnaqawayxawa directamente para entregar a todos nuestros recursos naturales al imperio, o sea, a los Estados Unidos. Jutiwa secretarios de Estado de los Estados Unidos. Ukanaka kunarus jutapxi. Jichhaxa Chinampiwa mä contrato firmaway mä mayor semanaxa, uk taqini uñjawayaptan. Pero uka contratonxa kunjamanakas cláusula, bajo qué términos. Y ukanaka jani uñstayañ munkiti. Y ukatwa Asamblea Legislativa, diputados, senadores, wali phiñataptwa, kunatima uñstayañapaw constitucionan siwa, kunatima jupanakaxa, el presidente tiene derecho a hacer decretos como reserva de Estado. Pero siempre y cuando la Asamblea Legislativa solicite, tiene que demostrar, jichhakama jani uñstayañ munkiti, y janiw aka mayakïkiti, aka ña pusur contratoxa, pusi contratoxa akampixa. Y ukanak kunats jan uñstayañ munki, ukanakawa wali phiñata utjawaya Asamblea Legislativa, Gobierno Central. Y Gobierno Centralaxa ña irnaqawayxiwa con el TCP y el Tribunal Supremo Electoral. Janiwa independencia de poderes utjawayxiti, y ukaw jan walïkarakit jichhürunakan, ¿no? Janiwa, anchita Asamblea Legislativakiwa utjawayxixa, hermanos, hermanas, provincianakatxa. Ña k'achita chhaqtasiwaykiwa kunatima ministerionakanxa. Ministerionakan maymantapxi ministronakasa provincianakatsa, jupanakampiw aliyasiway, y ukatsti, por ejemplo, ka ministro de Gobierno, Eduardo del Castillo, yatitanwa Argentin markanwa alixa mä propiedad privada. Uka kamsañs muni, hermanos, hermanas. Jiwasa ch'us lunthatswayapxani qullqa, jupanaka ratuki iskapswayapxani. Jichhaxa mayatxa ukarakiw, mayatxa jiwasan arusanak chhaqtayañ munapxistu, jiwasaruxa de canto liquidañ munapxistu, así textual, ¿no? Jupanakas, hay que hacer desaparecer al movimiento indígena campesino, sawayapxa, uka kamsañs muni. A través del Tribunal Constitucional, chhaqtayañ munapxiwa aka organizaciones sociales, ukatwa utjawayxa kunatima persecución política a los movimientos indígenas, khititima hermanos y hermanas dirigentes, arsuwaykixa aka pueblo favoranxa, jupanakaruxa ratukiwa nuwjawayxapxi, o si no, secuestrawayxapxi, o directamente carcelaru apantawayxapxi. Jichhürunakanxa, nanakanxa, uñjawayapxta kunjamas, hermano Ramiro Cucho, jupaxa parlst'awayxa, kunatima pueblopax sawaykixa, ukakiwa juchapa, jichhaxa ña detenitawa kunatima en cárcel de Patacamaya, ¿no? Y ukhamatwa walja dirigentes utjawayi detenitanaka. Kunatima, nan awkiw cuentiritu, na cuentotakrak yatirit, ¿no? En los tiempos de 78, 76, en tiempos de UDP, en tiempos de Hernán Siles Suazo o Banzer, ukan akham, kunatima dirigentenakarux mä persecución utjanta, sosapa. Jichhaxa pachparu puripxta. Kunjamas hermano ejecutivo Ponciano Santos. Mä arsuwayxa, yast jichhaxa jupaxa está con mandamiento de aprehensión, janiw yatiskiti kawkhankaskisa aka jilata. Kunatima, aka gobiernoxa directamentewa a través de la justicia, mä persecución política utja. Janiw utjxiti justicia para nuestros hermanos y hermanas, khititima, janiw tapxachanixa, qullqinipkiti. Justiciaxa jichhürunak uñt'awayxapxi para quien tiene plata. Ukat janiw walikiti. Y ukat sawayapxta, aka magistrados autoprorrogados, ukanaka kuna autoridadampisa resolucionanak apsusipki. Kuna, janixa Constitución Política del Estadonxa sawayxa, tiempo de elección es para 6 años, suxta maratakikiw elecciona, jichhasti jupanaka kunatsa mä marampixa aumentasiwayapxi. Ukhamaxa, aka presidentexa, posiblemente jupaxa aumentasiskakispa, janiw elección jupa apkaspati aka maranxa, aka mara jutkix ukanxa. Jupaxa automáticamente alargawayaspawa mä marampi ir apxatt'asiwayaspa. Ukhamajamay apxatasxapxi. Y jichhürunakasa kunas suyatakixa, porque aka gobiernoxa, gobiernxiwa kunatima con el Tribunal Constitucional, janiwa gobiernxitixa pueblompi, más bien al pueblo está empezando a someter. Y ukanakwa kullakanaka jilanaka amuytasipxañasa. Wali llakisiñjama yaqhipachax hermana Zulay. Jichhaxa maysa tuqit arst'awayarakiñäni, presupuesto general del Estado ukat arusikipuniñäniwa hermana. Kunjamakis maratak wakicht'ataskaraki, qullqisitux utjirjamaskiti alcaldianakan, gobernación taypinakan, universidades tuqinakan, aka IDH kunjamax ch'aqiyatakanit askinjam, jan ukax aka crisis económicas ukanakaxa utjawaykipan mä juk'ita paqatanicha. Bueno, hermana, kunjamatima jichhürunakanjama encuesta a nivel Latinoamérica lurasixa, nosotros estamos el peor país en temas de crecimiento económico, ¿no? Janiwa jiwasanakaxa, anchitaxa, walji sintkañaw, ¿no? Kunatima, aumentawayxiwa kunatim canasta familiar. Aka canasta familiar sawayataxa kunatim arroz, azúcar, aceite, harina, kunatim sapür manq'astanxa, ukanakax aumentawayxi. Kunatim aka aumentawayxixa el tema de combustible. Hermanos, hermanas, jichhaw qalltasktan. Porque acá nuestros hermanos agricultores o productores del departamento de Santa Cruz, Cochabamba, Beni, jupanakaxa hectáreatxa yapuchapxa arroz. Jupanaka sawayxapxiw el mes de mayo. Janiw nanakaxa yapuchañ puyirxapti. Kunatima janiw combustible utjkit, janiw gasolina jikxatatäxiti, janiwa diésel jikxatatäxiti. Y ukatwa janiw pachpjam nayra maranakjam satatäxiti, kunatima aka arroz, soya, azúcar, bueno, caña, ¿no? Ukanaka. Ukatwa, hermanos, hermanas, jiwasanxa peorarjamakiw sarasktanxa a una crisis económica. Y gobiernoxa parlxiwa kunatima el temas de inflación, posiblemente mä devaluación o la bolivianización. La bolivianización, hermanos, hermanas, sañ munaxa directamente a una crisis económica o una devaluación de la moneda nacional. Janiwa jupanakaxa apnaqañ munxapxiti bolivianorux, dólararjamaw ña sarantayañ munxapxi. Ukaru irpaskistuxa aka bolivianización. Ukatwa jan waliru sarasiptan. Hermanos, hermanas, ukaw jitat jiwaskama amuykipxapxañasaxa. Yaqhip